Меклә шорһлҗн хойр. Кезәнә меклә шорһлҗн хойр нәәҗ болцхаҗ. Сән сәәхн нәәҗнр болад бәәцхәнә. Меклә зунын дуусн мел нәр-наад кеһәд бәәдг болна. Шорһлҗн мел зунын дуусн көдлмшин ард орад, хотан зөөһәд һарна. Меклә дегд нәр-наадндан шүлтә бәәҗ, хотан белдхән мартҗ оркҗ. Генткн үвл болна. Меклән гесн өлснә, бийнь даарна. Идн гихлә, идх хот уга болна. Зөвәр түрәд бәәдг болна. Шорһлҗн нәәҗдән күрәд ирнә. — Нәәҗ, нәәҗ, менд. — Менд, — гиҗ шорһлҗн хәрү өгнә. — Меклә, цаг биш цагла чи яһҗ йовнач? — гиҗ шорһлҗн сурна. — Арһ чамд, нәәҗ. Нәр-наадн дегд ик болад, хотан белдҗ авч чадсн угав. Тиигәд чамур ирүв, — гиҗ меклә келнә. — Хөөткән санл уга иигтлән нәр-наадна ард орад бәәдви? Иигҗ чи бидн хойр нәәҗ болҗ чадш угавидн. Би мел зунын дуусн көдләд бәәхлә, чи мел зунын дуусн нәәрләд бәәвшҗ, тиигчкәд нанас хот хәәнәч, — гиҗ шорһлҗн керлднә. — Болв сән сәәхн бәәсн седкличн һундахшв. Тер темәнә көл ав, — гиһәд царцахан нег һуй өгнә. — Тиим бичкн өглһ өгчкәд, хәрү бийим наад бәрҗәнәч, — гиһәд меклә шорһлҗнла цүүгнә. Тиигәд түүнәс хооран меклә шорһлҗн хойр нәәҗ болдган уурна.